Ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Shaˍlonˍ U Danielkhu leh a viˉ Daw NaHti le che le, yehˬ k'a bon chiˇ mvuh kuiˬ hk'aw lo hkehˉ chaw chi ma ma gaˬ la pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ mawˬ hk'aw lo ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawˉ peuˬ Hkriꞈ yaˇ mawˬ taˇ kaꞈ le tawˇ laˇ ve yoˬ le. Ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui paˍ vaˇ chi caˉ daꞈ kuiˬ k'ehˬ jaˇ lawˬ tehꞈ kaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve naˉ, ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui ceh chehˇ a ve maˇ heˆ lawˬ, ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ve lawˬ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve yoˬ le. Hk'e k'o, Liꞈ hpu tawˇ k'awꞈ leuˆ tuˬ kaꞈ Liꞈ hpu tawˇ yaꞈ nyi Liꞈ hpu tawˇ maˇ loˍ ehˉ dawˇ ve le. A htoꞈ ma pa taw leh k'o, yawˇ hui nyiˇ g'aˇ yehˬ k'a taˍ ve 60 hk'awꞈ biˇ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve k'oˆ ve chi Liꞈ hpu tawˇ hpehꞈ a ve k'oˆ yaꞈ nyi le. Awˬ dawˇ a nyi k'o naˉ, G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ taˍ ve yehˬ k'a taˍ ve 60 hk'awꞈ hpaˆ gaˬ la leh, shehˉ juˇbiˍliˍ pawehˇ te g'a chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve chi Liꞈ hpu hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ pa taw, teˇ geh yehˬ k'a bon g'aw nyi chiˇ mvuh chehˇ ve geh teˇ geh ngaˬ hui kaꞈ awˬ dawˇ nyi k'awꞈ shawˍ nyi chiˇ mvuh leh, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon lehˬ G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ aꞈ tuˬ ve aꞈ, awˬ yanˇ ngeh chaweh le, awˬ yanˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Shehˉ k'oˆ ve diamond jubilee awˬ lawn g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a htoꞈ ma tawˇ leh shehˉ juˇbiˍliˍ k'oˆ ve le le. A htoꞈ ma tawˇ leh စိန်ရတု jubilee g'a k'oˆ ve le tehꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, diamonds le shehˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh diamonds are forever. စိန်ရတု k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh ထာဝရ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ ceuˬ k'oˆ k'o hk'aw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui စိန်ရတု tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma တင်စား ve law le k'oˆ k'o hk'aw leh, yeˬ jaˇ ve k'oˆ ve, teˇ ceuˬ k'oˆ k'o hk'aw leh endless love, အဆုံးမရှိသော ချစ်ခြင်းမေတ္တာ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve k'oˆ ve, chi pa taw ngaˬ hui စိန်ရတု bon chiˇ mvuh ve g'a g'aꞈ mi k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh yeˬ jaˇ ve, heh jaˇ ve, hkaꞈ g'aˇ jaˇ ve, awˬ leh maˇ cawˬ ve, haꞈ ve pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 60 hk'awꞈ hpaˆ, 60 hk'awꞈ hpaˆ gaˬ la ve k'oˆ ve chi, hk'a dehꞈ k'awꞈ shawˍ a nyi k'o hk'aw leh, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve le teˇ co e kuiˉ nawˬ htaꞈ tiˉ haꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ co e kuiˉ, teˇ co e kuiˉ haꞈ suh tuˬ yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a ve liꞈ bvuhꞈ ve yehˬ k'a taˍ kaꞈ teˇ co e kuiˉ haꞈ suh tuˬ yoˬ k'oˆ ve, 60 hk'awꞈ hpaˆ ve yehˬ k'a taˍ ve chi teˇ co e kuiˉ maˇ heˆ, nyiˇ co e kuiˉ gaˬ ve law k'oˆ ve le. Dawˇ nyi k'o le, one generation k'oˆ ve chi hk'aw leh chaw teˇ co e k'oˆ ve chi 30 hk'awꞈ tiˉ cawˬ ve law. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh yehˬ k'a taˍ ve kaꞈ 30 hk'awꞈ maˇ chehˇ o, 60 hk'awꞈ k'o nyiˇ co e gaˬ ve mehˍ le. Nyiˇ co e gaˬ ve yehˬ k'a taˍ ve bon g'a chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi, a tuꞈ uiˍ jaˇ leh G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ heˆ k'o hpehꞈ maˇ g'a ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yawˇ hui teˇ chiˇ mvuh leh nyi hk'aˇ maˇ suh leh caˉ daꞈ ve, yawˇ geh lo liꞈ hk'aˇ heˆ jaw taˍ ve, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kuˬ leh hpawnˬ leh chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha ve haꞈ k'aˉ ve, G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ taˍ ve le, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve maˇ heˆ k'o, chi cawˇ cawˇ awˬ bon chi htaꞈ maˇ g'a hpehꞈ tehꞈ g'a hkanˍ caˇ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ teˇ geh ha lehˬ jaˇ ve hk'aw lo, chi hk'e le ve yehˬ k'a kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ tuˬ ehˉ le, teˇ hpaˍ hpaˍ hpehꞈ gaˇ hpehꞈ maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, hpehꞈ chehˇ taˍ sheˍ ve teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ henˇ tuˬ daꞈ ve le. Cawˇ cawˇ yeˬ ve yehˬ k'a ngaˬ hui hpehꞈ g'a tuˬ ehˉ leh, 60 hk'awꞈ hpaˆ hk'a gaˬ ve yehˬ k'a, shu law maˇ shuˍ ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a taˍ ve aꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ k'awꞈ hpfuhˆ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, htu shaˇ shaˇ yehˬ k'a taˍ ve aꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ dawˇ cawˇ a le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, hk'a leh teˇ g'aˇ awˬ hk'a leh hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, a voluntary life sentence with no remission for good behavior. မိမိအလိုအလျောက် တစ်သက်တစ်ကျွန်း ထောင်ချခြင်း၊ လိမ္မာသော်လည်း လျှော့ရက်မရှိ။ ထောင်ချတဲ့ချက် သိပ်ပြောင်တယ်လေ။ တစ်သက်တစ်ကျွန်း မိမိအလိုအလျောက် တစ်သက်တစ်ကျွန်းကို သူ ကိုယ့်ကိုယ်ကို ဒီဇနီးနဲ့ ဒီခင်ပွန်းနဲ့ တစ်သက်တစ်ကျွန်း မိမိကိုယ်ကို ထောင်ချခြင်းဖြစ်သည်။ လိမ္မာသော်လည်း လျှော့ရက်မရှိ k'oˆ le. Chi hk'e te leh tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ laˇ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ pa taw, htu shaˇ dawˇ nyi ve naˉ, aw, yehˬ k'a taˍ ve chi တစ်သက်တစ်ကျွန်း a shu hk'aw yaw htawnˍ geh ve, shu keu laˇ maˇ heˆ, nawˬ hk'aw nawˬ nawˬ htawnˍ keu a ve, hk'aˬ ma maˍ sha kaꞈ shawˆ yehˬ maˇ cawˬ ceˇ maˇ tawˆ la gaˬ ve naˉ, yeˬ jaˇ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi htaꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ le. Yehˬ k'a taˍ k'oˆ lehˬ voluntary life sentence, a shu hk'aw yaw တစ်သက်တစ်ကျွန်း ထောင်ချ ve, chi teˇ g'aˇ geh tiˉ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, hk'aˬ ma maˍ sha kaꞈ shawˆ yehˬ maˇ cawˬ, teˇ co e maˇ. Chi hk'e le le ve yehˬ k'a hkanˍ yuˬ leh na g'a htaˇ, yeˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve le. Nyi g'aˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, hk'a leh, I asked her to marry me, not because I have found someone I can live with, but because I have found someone I cannot live without. Tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, ngaˬ yawˇ htaꞈ ngaˬ laꞈ k'awꞈ tawˆ heuˆ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve le. Teˇ geh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ ca mawˬ ve pa taw maˇ heˆ ceˇ. Teˇ geh a shaꞈ teꞈ a tehꞈ k'oˆ ve, teˇ geh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ca mawˬ ve pa taw maˇ heˆ. Yawˇ maˇ chehˇ k'o ngaˬ maˇ chehˇ puiˉ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ ca mawˬ pa taw leh, ngaˬ yawˇ htaꞈ ngaˬ heuˆ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve le. Chi kaꞈ chi hk'e te hkanˍ yuˬ leh, nawˬ maˇ chehˇ k'o ngaˬ maˇ chehˇ puiˉ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve pa taw leh, awˬ hk'aw leh oˇ teˇ g'aˇ ca mawˬ ve pa taw leh, yawˇ maˇ chehˇ k'o ngaˬ maˇ chehˇ puiˉ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve ca mawˬ ve pa taw leh, yehˬ k'a ca ve chi kaꞈ, yeˬ ve awˬ hk'aw lo taˍ g'a ve, naˉ jaˇ ve yehˬ k'a taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Htu htu saˇ te leh, yehˬ k'a taˍ ve tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, nawˬ maˇ chehˇ k'o ngaˬ maˇ chehˇ puiˉ-oˬ tehꞈ dawˇ leh, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo yehˬ k'a ca ve, taˍ ve teˇ ceuˬ chi kaꞈ, yeˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Oˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw leh shu aꞈ kehˉ dawˇ nyi tuˬ cawˬ jaˇ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ awˬ hk'aw leh, an archaeologist is the best husband a woman can have. The older she gets, the more interested he is in her. ရှေးဟောင်းသုတေသနပညာရှင် chi awˬ hk'aw leh, အကောင်းဆုံး ve ခင်ပွန်း hpehꞈ ve yoˬ. ရှေးဟောင်းသုတေသနပညာရှင် chi awˬ hk'aw leh shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ hpehꞈ ve ceˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve. A hpawˇ maˇ tawˇ le. Yawˇ ve awˬ miˇ ma shaˍ mawˇ la k'o shaˍ, yawˇ awˬ hk'oˆ စိတ်ဝင်စား ve teˇ ceuˬ leuˉ leh k'awꞈ maˇ la ve k'oˆ ve le. Dawˇ nyi k'o, ရှေးဟောင်းသုတေသန chi htaꞈ htoꞈ ma g'a caˇ ve le. A sho-eˬ htaˇ ve mawˇ jaˇ ve, piˍ jaˇ ve teˇ g'aˇ duˇ g'a hpfuhˆ nyi leh, oˇ hk'e ve nyi ma pfuhˇ jaˇ ve k'o, hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ a htoꞈ ma k'awꞈ dawˇ nawˇ la le k'o, hk'a leh awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, အကောင်းဆုံးသော ခင်ပွန်းသည် archaeologist, ရှေးဟောင်းသုတေသနပညာရှင် ဖြစ်သည်. A sho-eˬ htaˇ ve mawˇ piˍ ca hpfuhˆ mawˬ ve, ca hpfuhˆ ve yaꞈ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ cawˬ daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ miˇ ma shaˍ mawˇ la k'o shaˍ ha lehˬ ve a htoꞈ ma pa taw le. A sho-eˬ htaˇ ve mawˇ teˇ g'aˇ ca paˍ hpehꞈ pa taw leh, yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e le nyi ma taˍ g'a ve naˍ, dawˇ nyi le. A shu-eˬ htaˇ mawˇ piˍ g'aꞈ ca paˍ laˇ. Dawˇ nyi k'o le, a shu htaˇ ve mawˇ piˍ g'aꞈ ca paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve naˍ, a shu htaˇ ve mawˇ piˍ g'aꞈ ha lehˬ jaˇ ve k'o lehˬ, awˬ miˇ ma shaˍ piˍ la k'o shaˍ leuˉ leh ha lehˬ jaˇ ve အကောင်းဆုံး awˬ hpawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ chi hk'e ve awˬ hpawˇ g'a naˍ, k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi nyi. Chi hk'e ve awˬ hpawˇ g'a k'o lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui vuiˇ shawˍ ve awˬ puˍ awˬ piˇ nyiˇ g'aˇ chi awˬ, chi hk'e le le ve yehˬ k'a hpehꞈ chehˇ ve le. Teˇ g'aˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ yeˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ chi awˬ, ရှေးဟောင်းသုတေသနပညာရှင် teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve law tehꞈ kaꞈ le, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve aꞈ, g'a g'aw g'a leh hk'aw leh k'awꞈ pehˬ daꞈ ve yoˬ le, ha lehˬ tuˬ. Chi pa taw leh yehˬ k'a hk'awꞈ chi hk'awꞈ hpaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon g'aw leh chiˇ mvuh chehˇ ve le, yawˇ teˇ hpaˍ le. Ngaˬ hui peuˬ aˉ ve hk'awꞈ chi hk'awꞈ hpaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ maˇ paw sheˍ naˉ, ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ pon ngaˬ hui a htoꞈ ma te tuˬ loˍ ve le k'o, k'awꞈ k'oˆ leh, honor the past le. A teˆ, ponˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ htaꞈ yawˆ yan leh bon chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ. Peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui taˍ uiˍ yawˆ yan tuˬ loˍ ve, taˍ uiˍ yawˆ yan leh bon chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ teˇ cuˬ peuˬ teˇ cuˬ nyiˇ cuˬ hk'a geh gaˬ la peuˬ pa taw leh, yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ ve awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi chiˇ mvuh teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma ve bon g'a le. Ngaˬ k'awꞈ nyi ve le. G'a shiˍ g'a mawˬ ve hk'e ceh naˉ, naˍ shiˍ paˇ chaw teˇ hk'euˇ, naˍ shiˍ paˇ hk'a k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh cuˇ yiˍ awˬ bon g'a ve aꞈ g'a mawˬ le. Peˍ nyaˍ yeˇ hpawˇ awˬ bon g'a ve naˍ shiˍ paˇ chaw laˬ ve chaw teˇ hpaˍ, hk'e k'o cuˇ yiˍ hpawˇ k'a k'oˆ k'o hk'a leh naˍ shiˍ paˇ chaw shaˍ lonˉ caˬ leh k'ai ve kaꞈ, peˍ nyaˍ yeˇ mvuhˇ hk'a geh hpehꞈ aˉ ve le. Shaˍ lonˉ hpawˇ teˇ sheˉ kaꞈ peˍ nyaˍ yeˇ mvuhˇ hk'a geh hpehꞈ aˉ ve teˇ hpaˍ naˉ g'a shiˍ ve hk'aw lo le, cuˇ yiˍ hpawˇ awˬ bon g'a ve, ngaˬ hui a viˉ shaˍ lonˉ teˇ nyi kaꞈ naˍ shiˍ paˇ chaw hpehꞈ leh cuˇ yiˍ g'a ve le. Liꞈ maˍ paˍ liꞈ maˍ ve hteˇ naˇ piˇ aꞈ shaˍ laꞈ hk'a geh te leh hk'aw leh a shuˍ htaˇ shaˍ naꞈ cuˇ taˍ leh a nyi hk'a geh cuˇ yiˍ hpawˇ awˬ shiˉ g'a ve le. Ngaˬ pfuhˍ, ngaˬ teˇ ca ve awˬ pfuhˍ lonˉ shaꞈ ca yuˬ k'oˆ ve kaꞈ liꞈ maˍ paˍ k'oˆ mawˬ le. K'o ngaˬ pfuhˍ shaˍ lonˉ lehˬ viˉ kaꞈ liꞈ maˍ paˍ ve naˉ, naˍ shiˍ paˇ chaw teˇ hpaˍ chaw a htoꞈ ma ve awˬ hk'eˇ g'a awˬ bon g'a lo k'oˆ ve peˍ nyaˍ yeˇ awˬ bon G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ ve law k'oˆ ve aꞈ g'a mawˬ ve le. Cuˇ yiˍ bon g'a ve k'oˆ ve chi awˬ cuˇ yiˍ chi a cuˇ leh chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ chaw yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ mehˆ shiˍ mawˬ la hpaw la tuˬ awˬ pon yawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ bon teˇ maˬ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw nyi leh taˍ uiˍ yawˆ yan leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ le. Shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve cuˇ yiˍ hpawˇ awˬ sheh k'ai laˇ ve shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve law tehꞈ dawˇ mawˬ la ve le. G'uiˬsha bon naꞈ ve htuˇ saˇ ve le. Shaˍ lonˉ ve yaˇ miˇ k'o a ce, yaꞈ nyi chehˇ ve shaˍ maˇ jiˇ dawˬ chehˇ ve teꞈ k'o hk'a leh, a hteˇ tanˇ piˇ aꞈ caˇ oˇ jiˇ k'awꞈ hpehꞈ ve naˉ, maˇ mawˬ k'o a peˍ nyaˍ yeˇ mvuhˇ k'awꞈ hpehꞈ naˍ maˇ shuˍ le. Peˍ shiˍ maˇ yoˬ. A htaˇ kaꞈ caˇ oˇ jiˇ mvuhˇ chi tuˬ hk'aw laˇ ve yaˇ kaꞈ naˉ, oˇ g'a ve chi a htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le. Ngaˬ hui g'aw nyi shawˍ nyi teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ chi teˇ hk'euˇ htaꞈ cuˇ yiˍ hpawˇ lo awˬ pa kehˉ kaꞈ awˬ yanˇ cuˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ maˍ yiˍ hk'oˆ lo aꞈ miˇ suhˉ lo gaˬ keunˍ ve hk'a shuˍ gaˬ leh, Laˇ huˍ tiˉ maˇ heˆ le, chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ hk'oˆ lo cuˇ yiˍ hpawˇ lo sheh k'ai tuˬ awˬ bon te piˇ taˍ ve law k'oˆ ve, awˬ hpfuhˇ dawˇ nyi leh yaꞈ nyi yawˇ hui bon htaꞈ chiˇ mvuh hk'a shuˍ, G'uiˬsha bon htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve chi g'aꞈ le. Dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ ve dawˬ ve awˬ pon g'aꞈ le, yawˇ hui shaˉ oˇ neˬ caˉ daꞈ leh kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, anˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ chi htaˇ pa vehˉ lo chehˇ leh, uiˍ la taˍ ve, co paw yehˬ lonˉ co ve ngaˬ pa a toˇ mvuhˇ te leh chehˇ ve, yehˬ hawˉ k'awꞈ yawˇ hui te yehˬ chehˇ ve naˉ, yaˇ teˇ chi yaˇ htaˇ g'aw leh maˇ maˇ jaˇ le, hk'aˬ nyi yaˇ naˬ maˇ shuˍ le, hk'a peu-eˬ le, awˬ chi hpaˆ. Hk'e k'o, ngaˬ pa awˬ hk'a leh yaˇ awˇ g'aˇ cawˬ ve naˉ, awˇ g'aˇ nawˬ chehˇ ve, hawˉ chehˇ ve, oˇ htaˇ ngaˬ pa va hpfuhˇ hk'aˬ ma le k'o, ngaˬ pa va hpfuhˇ awˬ ha htehꞈ g'a ve, awˬ ha htehꞈ g'a ve k'oˆ ve le, maꞈ hpu naˉ. Hk'e ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaˇ caˍ laˇ taw laˇ ve, haˍ g'awˇ mehˍ le, oˇ htaˇ lehˬ haˍ g'awˇ jaˇ pa vehˉ shehˍ htaˇ kaꞈ, g'aˇ u hu caˍ laˇ k'awꞈ hkawehˇ daˇ g'a te caˇ ve naˉ le, oˇ htaˇ le, teˇ teˇ shiˍ maˇ caˇ, awˬ kaꞈ hkawehˇ daˇ g'a te caˇ ve, caˬ hk'a maˇ cawˬ pa pa ve a, oˇ lo moˉ a, caˬ hk'a ca law vuiˬ caˇ leh g'a hpfuhˇ taˆ leh g'a caˇ ve awˬ co e gaˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui viˉ cheˬ leh pa, oˇ teˇ ceuˬ htaˇ awˬ hk'a leh a pa hpfuhˇ hkawꞈ ha htehꞈ g'a ve a kaˇ leh ngaˬ kaˇ jaw naˬ dawˇ nawˇ naˉ le, hkawꞈ ha htehꞈ g'a ve ceˇ k'oˆ ve naˉ. Oˇ teˇ hkawꞈ ha htehꞈ kaꞈ maˇ jaw le, a toˇ mvuhˇ te naˉ awˬ ha teˇ g'a ve liꞈ maˍ hpawˇ hkawꞈ ha g'a k'o, oˇ ve ceh cuˇ leh yaˇ chi ma ma awˬ chi hpaˆ hu leh cuˇ yiˍ piˇ taˉ g'a ve k'oˆ ve, yawˇ hui awˬ pon yehˬ maˇ dawˇ nyi le, mvuhˇ miˬ jawˇ mawˇ piˇ ve yehˬ saˍ saˍ naꞈ yehˬ chehˇ leh, yaꞈ nyi 60 hk'awꞈ hpaˇ awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ maˇ gaˇ yuˬ maˇ te kaꞈ, G'uiˬsha yehˬ suhˉ teˇ yehˬ k'awꞈ te piˇ ve k'oˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nyi kaꞈ chi kaꞈ, yawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ leh chehˇ kuiˬ yehˬ kuiˬ kaꞈ, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ G'uiˬsha hk'a dehꞈ te piˇ ve law k'oˆ ve chi, ngaˬ hui hk'aˬ co e chi co e maˇ haˍ maˇ g'aw le. Yaˇ hk'aˬ ma maˇ kaꞈ maˇ meuꞈ suh teˇ g'aˇ kaꞈ le, G'uiˬsha hk'a dehꞈ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ gu piˇ leh caˍ piˇ taw piˇ taˍ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ yawˇ hui g'a taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh yaꞈ nyi g'aw leh chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ chehˇ ve le. Bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Chehˇ sha cawˬ sha ve k'oˆ kaꞈ le, ngaˬ hui viˉ cheˬ liꞈ pa hehnˇ jaˇ shawˍ le. Suhˆ hkaˆ tuˉ chehˇ ve suhˆ jiˆ chehˇ ve, chi hk'e ve chaw a shu cawˬ le. A shaꞈ iˉ chi suhˍ k'awꞈ gaˬ leh suhˆ jiˆ g'a ve, chi hkaˆ g'a ve, hehnˇ ve awˬ bon le, ngaˬ piˇ loˉ kaꞈ chehˇ a cawˬ chehˇ k'oˆ kaꞈ, maˇ k'ai maˇ la gaˬ maˇ heˆ le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ laˬ hu laˬ te sha chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha awˬ bon te piˇ ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve a g'a mawˬ pa taw kaꞈ bon uiˍ jaˇ ve le. Ngaˬ pa kaꞈ 92 hk'awꞈ gaˬ naˉ le, naˍ paw teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ maˇ kaˇ puiˉ ngaˬ pa. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ bon maˍ g'a ve, bon lawˬ g'a ve, vaꞈ awˍ caˍ g'a ve, aˉ paw shawˆ g'a ve, gawˬ beˬ te g'a ve, iˉ kaˆ pfuhˍ g'a chehˇ shawˍ mehˍ. Pa vehˉ k'ai k'o, pa liˇ k'ai k'o yawˇ ve gawˬ beˬ te g'a ve teˇ g'aˇ k'awꞈ taˆ e laˇ shawˍ le ngaˬ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha haꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo siˉ kanˇ cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'a leh G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ te piˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve bon kaꞈ hk'a dehꞈ piˇ ve kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw nyi leh chiˇ mvuh chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ a mawˬ le k'oˆ awˬ hk'a leh, awˬ bon k'oˆ ve teˇ maˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve. Awˬ bon chi teˇ ceuˬ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'oˆ awˬ hk'a leh, awˬ bon k'oˆ ve chi engine oil hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Engine oil hk'e le hpehꞈ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui shaˍ kehˬ ciˇ ve htaꞈ ma ciˇ ve engine oil k'oˆ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ mehˍ le. Gaˬ taˇ taˇ la g'a laˇ, k'ai g'a laˇ, gehˬ g'a laˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh engine oil hk'oˆ tiˉ cawˬ ve. K'o yehˬ k'a haˍ jaˇ leh gaˬ taˇ g'a taˇ taˇ g'aˇ hteꞈ g'a taˇ htaˇ, gehˬ a lonˉ g'a keu htaˇ, taˆ e gaˬ ve htaꞈ ma pa taw le, engine oil hk'a dehꞈ cawˬ ve k'oˆ ve. Gehˬ cawˇ k'o kaꞈ gehˬ jaˇ htaꞈ ma pa taw le, engine oil hk'a dehꞈ cawˬ ve k'oˆ ve. G'uiˬsha ve awˬ bon chi awˬ hk'a leh, yehˬ k'a tiˉ maˬ k'oˆ chi hk'a shuˍ kanˉ te taˍ ve law le. Haˍ ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ htaˇ yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ k'ai ve, yaˇ law duˬ law haˍ ve laˇ, kanˉ haˍ ve laˇ, hk'a biˇ cawˬ ve. Hk'e kaꞈ awˬ bon k'oˆ ve lawꞈ chehˇ pa taw leh awˬ leˇ e leˇ e, gaˬ taˇ taˇ e cawˇ k'o kaꞈ hk'a dehꞈ taˆ e gaˬ ve, yehˬ cawˇ k'o kaꞈ brake hk'a dehꞈ naˆ gaˬ ve. G'uiˬsha bon a maˇ chiˇ mvuh leh maˇ hpehꞈ tehꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ heˆ k'o chi hk'e le, yaꞈ nyi chi hpu maˇ gaˬ la k'oˆ ve a, g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon yehˬ k'a tiˉ maˬ po lawꞈ chehˇ pa taw leh yaꞈ nyi bon chiˇ mvuh ve yoˬ ceˇ. G'a hpu hk'aw k'oˆ a tawˇ hkawˇ teˇ maˬ ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ le. Thanks are the highest form of thoughts. Bon chiˇ mvuh ve, bon uiˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh, tuiˉ hkawꞈ mvuhˇ awˬ hk'aw lo အမြင့်ဆုံးသောပုံစံ ceˇ. Dawˇ nyi ve, dawˇ nyi hk'aˇ cuˇ yiˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ awˬ htaiˍ mvuh jaˇ ve awˬ g'aˇ teˇ maˬ chi awˬ bon chiˇ mvuh ve bon uiˍ ve. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ le, bon maˇ chiˇ mvuh. Hk'aˬ ma cuˇ yiˍ cawˬ hk'aˬ ma bawˆ e g'a kaꞈ bon maˇ chiˇ mvuh. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'a leh yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha shiˍ cuˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve k'oˆ ve chi a, tuiˉ hkawꞈ mvuhˇ awˬ hk'aw lo အမြင့်ဆုံး awˬ ha teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve. Ngaˬ hui awˬ bon hk'a uiˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi leh G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, bon chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Biˇ lawꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve bon a ngaˬ hui g'aw chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ chi a, dawˇ nyi kuiˬ hk'aw kaꞈ အမြင့်ဆုံး ve tuiˉ hkawꞈ mvuhˇ ပုံစံ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ na g'a leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ le. Bon maˇ chiˇ mvuh g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ leh, tuiˉ hkawꞈ neˆ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ cawˇ le. Hk'e k'o, aˬ htoꞈ ma bon k'awꞈ chiˇ mvuh cawˇ le. Ka tiꞈ shaˉ caˆ te taˉ ve G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve kaꞈ, 60 hk'awꞈ hpaˇ awˬ lawn k'oˆ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ka tiꞈ te daꞈ taˉ ve laꞈ sheh caˇ leh, 60 hk'awꞈ hpaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ la ve k'oˆ ve chi a, ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi leh, le G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Maꞈhtehˍ ka uiˍ ve 5 ka nehˉ 8 k'oˆ ve hk'a k'oˆ taˍ le. Nyi ma hk'aw hpu ve kehˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma heuˆ daꞈ ve 60 hk'awꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo nyi ma hpu ve kehˬ ve cawˬ ve le. Yawˇ hui nyiˇ g'aˇ awˬ kaˍ lehˉ lo hpu ve kehˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh maˇ hk'awꞈ daꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve ceh maˇ hk'awꞈ daꞈ le. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi a htaˇ awˬ nu teˇ g'aˇ mehˆ hpfuhˇ maˇ tawˆ la. Tcuhˉ kuiˬ k'oˆ ve chi maˇ hk'awꞈ daꞈ naˉ le. Kehˉ, ngaˬ hui a viˉ cheˬ liꞈ pa awˬ pon a viˉ cheˬ liꞈ, a viˉ cheˬ liꞈ awˬ pon a viˉ cheˬ liꞈ pa k'oˆ leh, awˬ nu ve maˇ hk'awꞈ daꞈ leh kehˬ leh nyi ma hpu ve kehˬ ve cawˬ pa taw, G'uiˬsha g'a mawˬ ve yaꞈ nyi G'uiˬsha bon g'a chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ pa taw kaꞈ, yaꞈ nyi G'uiˬsha bon g'a chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ lo ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ hpu ve kehˬ ve cawˬ htaˇ G'uiˬsha g'a mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi, yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hpawˇ ve maˇ nyi awˬ kaˬ lehˉ lo hk'aˬ htaˇ kehˬ leh cawˬ tuˬ ve kaꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve maˍ laˇ ve le. Ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ k'oˆ ve, yeˬ jaˇ ve k'oˆ ve naˉ, shehnˉ k'oˆ ve le, yaꞈ nyi shehnˉ k'oˆ ve chi yeˬ jaˇ ve, heh jaˇ ve, hk'aˬ ma haꞈ ve a kaꞈ, haˉ pui hk'aˬ ma heh ve a kaꞈ, mehˆ g'uˇ teˇ hpaˍ shawˆ hk'oˆ ti hk'oˆ g'a ve k'oˆ ve, chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh hpoˆ taˍ leh, yehˬ k'a chi maˬ geh teˇ geh G'uiˬsha bon g'a chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ le. Kawˇlawˇsehꞈ liꞈ ka naˆ ve 2, ka nehˉ 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon pawehˇ lonˉ htaˇ g'awˇ ve mawˇ htoꞈ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh g'aw chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo awˬ pa teˇ hkawˇ g'a piˇ gaˇ le. Yawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ geu g'a tcuhˉ nawꞈ taˍ leh g'a uiˍ la yeˬ la chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui g'a henˇ taˍ ve hk'e yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui yeˬ chaweh chehˇ taˍ leh, oˇ ve htaꞈ pa taw chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ-oˆ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaꞈ k'a teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui awˬ geu g'a tcuhˉ nawꞈ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ geu tcuhˉ nawꞈ leh g'a uiˍ la piˇ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui a shuˍ htaˇ kaꞈ g'a henˇ taˍ ve shaˍ shaˍ naꞈ awˬ shiˉ awˬ kaˇ g'a taˍ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chaweh chehˇ taˍ leh, oˇ ve htaꞈ pa taw g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ Roˉ puiˉ yehˬ k'a chi ma teˇ geh ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha te laˇ taˍ peuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo yeˬ chaweh chehˇ taˍ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ-a veuˬ. Yehˬ k'a geh teˇ geh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Nyi ma teˇ maˬ embrace the future with hope. အနာဂတ်ကို မျှော်လင့်ခြင်းဖြင့် ဖက်တွယ်ပါ k'oˆ ve, embrace the future with hope. Awˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ pon kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon chiˇ mvuh taˉ leh maˇ leh k'ai le, dawˇ law ve hk'a biˇ cawˬ taˍ leh, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Søren Kierkegaard meh ve tuˉ hkawˇ sheˍ teˇ g'aˇ cawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, life can only be understood backwards, but it must be lived forwards k'oˆ ve le. A shaꞈ teꞈ ve a na g'a tuˬ chi awˬ hk'aw leh, nawˆ pyaꞈ yiˆ htaˇ le, awˬ ha nyi k'o hk'awꞈ nawˉ yiˆ nyi htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve a na g'a ve hk'e le le le. A shaꞈ teꞈ k'o hk'aw leh na g'a gaˇ k'o, a shaꞈ teꞈ ve a na g'a gaˇ k'o hk'awꞈ nawˉ g'a yiˆ nyi ve yoˬ k'oˆ ve, g'a yiˆ hk'awꞈ leh g'a nyi ve yoˬ k'oˆ ve, hk'awꞈ chi hk'awꞈ hpaˆ G'uiˬsha te laˇ taˉ peuˬ ve awˬ bon hk'aˬ ma uiˍ jaˇ le tehꞈ shiˍ gaˇ k'o, g'a k'awꞈ yiˆ hk'awꞈ a nyi ve le. Hk'a biˇ tawˆ la ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai tuˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh k'awꞈ yiˆ hk'awꞈ maˇ hpehꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ g'a k'awꞈ k'ai ve k'oˆ ve le. G'uˇ suhˍ hpawˇ yiˆ k'ai leh, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ te taˍ leh, G'uiˬsha bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ aꞈ taˍ leh k'awꞈ chiˇ nyi tuˬ yoˬ. Hk'awꞈ chi hk'awꞈ hpaˆ awˬ leh le, yaꞈ htaˇ k'oˆ hk'a shuˍ naˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, daꞈ htaˇ le daꞈ leh haꞈ ve k'oˆ lehˬ, mawˇ la k'oˆ lehˬ, maˇ daꞈ k'oˆ lehˬ maˇ haꞈ taˍ-oˬ hehˉ. Chaw teˇ hpaˍ naˉ daꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi a nyi peuˬ-a ve awˬ hk'awꞈ chi hk'awꞈ hpaˆ htaˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ maˇ cawˬ le. Yehˬ miˉ yaˇ htaꞈ daꞈ ve, chaw yaˇ htaꞈ daꞈ ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ yaꞈ nyi le. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Chi kuiˬ ngaˬ hui cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, yeˬ ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ naˉ, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o hk'a peu-eˬ g'a teh taˉ tuˬ ve teˇ tiˉ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, chaw hk'aw lo yawˇ liꞈ teˇ maˬ k'oˆ laˇ ve ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ le. Love is really all that matters. Haꞈ ve teˇ ceuˬ ceh a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Because everyone comes into the world with nothing other than love. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ laˬ htaˇ kaꞈ, haꞈ pehnˇ ve a cuˇ leh ceh tiˉ laˬ taˍ ve awˬ nu teꞈ chiˉ cuˇ leh maˇ yuˬ laˬ. Awˬ pa awˬ e haꞈ laˇ ve, paw law tawˆ la htaˇ taˍ leh haꞈ pehnˇ ve g'a hkanˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ tawˆ laˇ ve awˬ nu teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ yuˬ laˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ k'o chi kaꞈ yehˇ hk'eu tiˉ tiˉ yoˬ. Yehˬ kaꞈ yehˇ hk'eu yoˬ. Cawˬ ve hpu kaꞈ yehˇ hk'eu tiˉ tiˉ yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a teh-a tuˬ ve tiˉ tiˉ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ htaꞈ ma le, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ ve yoˬ. Caˉ leh cawˬ k'ai chehˇ tuˬ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ caˉ leh ngaˬ hui ve haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Chaw kehˉ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a shuˍ shuˍ leh kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ uˉ peunˍ tcuh tuˬ ve le. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˉ piˇ tuˬ ve awˬ shinˉ lehˬ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma hk'aˬ ma haꞈ daꞈ jaˇ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ yawˇ hui shiˍ leh henˇ tuˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ moˍ pon kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a mawˬ leh, chi te tawˇ haꞈ daꞈ ve yehˬ k'a, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ shinˉ teh taˉ piˇ tuˬ ha gehˬ kaꞈ ngaˬ hui chiˇ nyi leh k'awꞈ chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˆ ve 29, ka naˆ 11 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ aˬ htoꞈ ma te laˇ chehˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ, nawˬ hui awˬ pon ngaˬ kanˉ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te gu chehˇ ve htaꞈ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ. Kanˉ hk'aˇ oˇ ve lehˬ, nawˬ hui uiˍ la daꞈ la tuˬ ve kanˉ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ leh, chiˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ k'oˆ teˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon, teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ kanˉ hk'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve, kanˉ hk'aˇ oˇ ve chi nawˬ hui daꞈ la tuˬ awˬ kanˉ hk'aˇ hpehꞈ ve ceˇ. Laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ nyi kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ ve te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'a hpuˇ g'a hpanˍ k'ai kaꞈ, mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, yehˬ k'a hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a mawˬ kaꞈ, yaˇ paˍ miˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve te laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi htaꞈ nyi mawˬ puiˉ tuˬ ve hk'a dehꞈ nyi mawˬ tuˬ ve teˇ maˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ chiˇ aꞈ tcuh gaˇ ve le. Teˇ g'aˇ le teˇ yehˬ le le, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a pon G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ htawˇ kaꞈ, oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ ve te laˇ chehˇ ve k'oˆ ve chi aꞈ, G'uiˬsha kanˉ hk'a gu chehˇ ve k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ yonˍ leh chiˇ aꞈ leh chiˇ nyi chehˇ tuˬ ve teˇ maˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ le, gaˬ la ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon kanˉ hk'a daꞈ ve gu laˇ chehˇ aw k'oˆ ve teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'awˆ tiꞈ taˍ tuˬ ve yoˬ. Hk'a teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyi maˬ teˇ maˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ le. Ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. A shu teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ hiˉ yuˬ maˇ g'a ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e ve bon lawˬ hkawˇ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Awˬ pa awˬ e ve teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ le, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ shu laꞈ hk'aw maˇ hiˉ yuˬ k'ai tuˬ ve G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ a veuˬ, chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. Awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ k'oˆ gaˇ ve le. Hk'aˬ hk'e ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ hpehꞈ hk'a kaꞈ G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ a shu kaꞈ ngaˬ hui laꞈ hk'aw lo hiˉ yuˬ k'ai maˇ g'a tehꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, awˬ bon chi maˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ leh ngaˬ hui ve yehˬ k'a g'uˇ suhˍ hpawˇ le, ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ peu eˬ G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ le. Chi pa teˇ maˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ le ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˆ ve maˇ cawˬ ce. Nawˬ dawˇ maˇ tawˆ k'oˆ tiˉ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ tcuhˉ maˇ cawˬ. Haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ chehˇ oˬ tehꞈ teˇ Kawˆlehtuˇ ka naˆ teˇ chi hkawꞈ awˬ chi shehˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon dawˇ law kuiˬ cawˬ pa taw leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ leh mawˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw maˇ k'oˆ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kanˇ paˆ piˇ laˇ ve yoˬ ce. Hkawꞈ chi hk'awꞈ gaˬ la ve ngaˬ hui ve kanˇ paˆ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ le. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te laˇ pa taw leh ngaˬ hui lawˬ ve leh dawˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ maˇ chaweh yawˇ te laˇ puiˉ ve yoˬ k'oˆ hk'a shuˍ, ngaˬ hui lawˬ ve leh dawˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon yaꞈ nyi yehˬ k'a chi maˬ g'a haꞈ caˇ ve hk'a shuˍ, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ chi hk'a shuˍ le G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui geh chehˇ leh kanˉ te laˇ ve k'o le, ngaˬ hui ve lawˬ ve leh dawˇ law ve aꞈ kehˉ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve te laˇ tuˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ teh taˍ leh, behˇ te yaꞈ tuˬ ve, behˇ k'oˆ a tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui geh chehˇ leh kanˉ te ve k'o, haiˬ ve htaꞈ kaꞈ g'aˇ ve yoˬ. Daꞈ ve kaꞈ hk'a biˇ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ lehˉ bon maw kuiˬ hk'aw yehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ yaꞈ nyi k'oˆ gaˇ ve le. Kanˇ paˆ htaꞈ caˉ taˍ leh Heˍlaˍsaˆ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'uiˬ laˬ taˍ ve dunamis k'oˆ ve naˉ, dunamis le. Heˍlaˍsaˆ hkawˇ kanˇ paˆ k'o dunamis k'oˆ ve, dunamis k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi Kaˇlaˇ hpu hkawˇ laˬ ve hk'aw lo dynamite k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, dunamis a Kaˇlaˇ hpu hkawˇ k'awꞈ g'awˆ hu yehˇ ve dynamite. Teˇ g'aˇ le shiˍ chehˇ le maꞈ miˉ shiˍ naˉ, ngaˇ bawˆ caˇ ve haˉ pui bawˆ hkoˇ ve teˇ hpaˍ dynamite maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ le. Hk'aˬ ma heh kaꞈ pehˇ k'ai ve naˉ dynamite tuˉ kuiˬ piˇ a k'o, chi dunamis kanˇ paˆ k'oˆ ve chi hk'e ve cawˬ ve naˉ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui geh chehˇ k'o hk'aˬ ma haiˬ ve kanˇ paˆ cawˬ kaꞈ pehˇ pehˇ k'ai ve k'oˆ ve le. Ngaˬ hui g'a maˇ g'a k'oˆ ve, nyi mehˆ teˇ mehˆ liꞈ mehˆ le. Kanˇ paˆ k'oˆ ve yehˇ ve chi awˬ hk'aw leh, dunamis te leh laˬ ve chi awˬ hk'aw leh dynamo k'oˆ ve laˬ ve. Dynamo k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi a htaꞈ ma te g'a la ve k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'euˆ piˇ laˇ g'a ve, ba laˇ g'a ve, hk'aˬ ma naˆ hoꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ kanˉ te chehˇ pa taw leh awˬ g'euˆ ba ve dynamo kanˇ paˆ le. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo haiˬ ve kaꞈ pehˇ k'ai ve, daꞈ ve kaꞈ ba e hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve k'oˆ ve chi, chi hk'e le le te leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve nyi mawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ cuˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ paˍ chi hk'e te bon lawˬ ve law le. Chiˇ mvuh liꞈ 84 chi htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ bon hkawˇ htaꞈ shuˉ gaˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 84, ka naˉ 10, 11 awˬ hk'aw lo le. Teˇ g'aˇ le kaꞈ G'uiˬsha chi hk'e te dawˇ law leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ leh chiˇ nyi taˍ leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ca te g'a veuˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ a ciˉ naˍ laˇ-oˆ. Nawˬ ve bon yehˬ hk'aw lo teˇ nyi g'a chehˇ ve lehˬ, awˬ nu ve chehˇ kuiˬ lo teˇ hinˉ nyi g'a chehˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw hui ve yehˬ hk'aw g'a chehˇ ve aꞈ kehˉ ngaˬ ve G'uiˬsha ve yehˬ miˉ hpeꞈ lo ngaˬ leuˉ leh huˉ taˍ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve chaw hui awˬ hk'oˆ yawˇ daꞈ ve awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma g'a ha lehˬ jaˇ ve le. G'uiˬsha chiˇ nyi taˍ leh ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve hk'aw lo ca te g'a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ geh bon hkawˇ g'a piˇ daꞈ ve yoˬ.